Sarakiwa hermano ejecutivo de Suyu Ingavi, SIMACO uka taypita. Hermano honorable alcalde del Gobierno Autónomo Municipal de Tiwanaku. Pachparakiwa hermano director del ejecutivo CIA. Uka pachparakiwa Concejo Municipal. Ukhamawa jichhüruxa jupanakampi chikañt'asiñani. Akankapxiwa hermanos directorio ejecutivo de tunka markas de Suyu Ingavi, SIMACO uka taypita, purint'anipxaraki, y hermana ejecutiva Bartolina de Suyu Ingavi. Directorionakapampi, jupanakasti aksana jiwasampi jichhüru chikañt'asiñani. Jupanakiwa directorio ejecutivo cantonal, jupanakasa aka Consejo de Ayllus y Comunidades Originarias de Tiwanaku, CACOT, jall uka taypir p'arxtapki, jall ukhamata niyakï purinipkaraki jiwasampi chikakam. Pachparaki arunta purt'ayarakiñani, subcentral zona este. Khitinakatixa uka taypina directorio phuqhata, phisqa comunidades, jall uka taypina ut'ayata. Jallallakïpanaya hermanos autoridades originarias de Ayllu Originario Qurpa. Jupanakapxiwa flamantes autoridades, jall ukhama. Pachparakiwa hermanos autoridades originarias, mallku awkis, mallku taykas del Ayllu Originario Kawsaya. Flamantes autoridades de 2025. Ukankapxarakiwa hermanos autoridades originarias, Ayllu Originario Caluyo, jallallakïpanaya, queridos hermanos, hermanas. Uka pachparaki, hermanos autoridades originarias San Antonio de Chusicali, y hermanos autoridades originarias de Pircuta, jupanakas ukhamaraki arunta purt'ayata purint'asinipkaraki. Y hermanos subcentral zona centro, jupanakas ut'ayata suxta comunidades, aka zona centro uka taypina, directorio phuqhata. Ukankiwa, akasti hermanos autoridades de Ayllu Originario Yanamani, y hermanos autoridades originarias, y akasti khitinakatixa Ayllu Waraya Originario, uksatuqitsa purint'anipxaraki. Pachparakiwa ukhamaxa jallallt'arakiñani, hermanos autoridades originarias de Achaca. Ukhamat Achaca jiwasampi chikañt'asiñani, jichhüru ukhamata purt'anipkaraki. Arunta purt'ayarakiñani, ukhamasti hermanos mallku awkis, mallku taykas. Autoridades originarias del Ayllu Originario Wanqullu, uksatuqitsa purint'anipxaraki, jiwasampi chikañt'asiñataki. Jallallakïpanaya, ukhamaxa arunta purt'ayarakiñani, mallku awkis, mallku taykas del Ayllu Originario Casachuta. Uka pachparakiwa arunta purt'ayatarakiwa, khitinakatixa Ayllu Originario Chambi Chico, kawkitata. Ukankapxarakiwa Federación de Juntas Vecinales, Tiwanaku markata, FEJUVE, directorio purint'anipxaraki. Ukhamarakiwa, y hermanos autoridades, y hermanos Junta de Vecinos de la urbanización Villa Asunción. Arunta purt'ayarakiñani, ukhamaxa, y hermanos subcentral zona oeste. Conchita urasana purint'anipkaraki, directorio phuqhata. Ukan aripkaraki, Surille, uka pachparakiwa, y hermanos autoridades originarias, Urmarca. Arunta purt'ayarakiwa, jichhüru jiwasampi chikañt'asiñataki purt'anipkaraki. Queridos hermanos, hermanas de Tiwanaku, CACOT, 18 maranaka phuqhantaraktara. Isa, ayaqa, ya, Urmarca, Zapata. Comunidades. Ukankapxiwa hermanos autoridades originarias, y akasti khitinakatixa Junta de Vecinos y Huacuyari, en este turno zona norte, Huacuyari. Programa especial, ukampi jichhüru 18 maranaka, escasira, Bayero Yacuberja, uchisuwa, palabras de bienvenida a cargo del hermano Valerio José Pati Quispe, jach'a mallku, ejecutivo cantonal del Consejo de Ayllus y Comunidades Originarias de Tiwanaku. Queridos hermanos, hermanas, ampar t'axllirt'awinakampi ch'amañcht'añani.